atsiba müpünyü Christian kukhi khüdu anguchinung turoh-i khüta kukhi khüdula Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajücho akang lide nguchi atsa nguchi tsingyuta nohlüm khyünung ihsa te changdako. Hiba tsü Abüdongba Khrista anyübiu müro dashi lüpcho nyichota ako ngunü trota wünung. Ako Abüdongba Jisu Khrista-nü Christian kukhi khüdu müwajüba adrong te nguchi tsü nührü kukhi ko ihrü kukhi dunü nguchinung ko hi mübüba hi khüdu lile. Mübüba ko yode nü changero mübüba hi chah lakehnü kuthsinü mübüchoba. Tsingrangba-nü müwajücho lanü amübüjüchoba. Hütsüeko ade ata ako ihsanü ngunü hitoi ku thsilak adrong yo thsayale ade staff quarter. Hiba amübükuh lede yochoroh-i hi thsachehku ako thside nüyamüngami müke hi apalangnü khyüchoba tusü mühle tange nühnü ko ihnü müküpnü thüre nohlüm amüküp amübü langbaba lanü jübülung chodunü hi thsachoe. Christian kukhi khüdu akang anyicheh dala hiri amübü jübülungba khunü lithro khüdu akang lire ako ashimükhong khüdu akang lire. Ihsa bekhyah la ade ihsa du mah ta papa te ihsa kang yürepü thangeu la ihsa lithro hi rore. Kang yürepü thange hi müchete kang khüdu anyüh asang ko khiro denü adrong sü ko thopinü la la lidenü arüh sü arüh nguchi atsa nguchiro ku. Ihsa yanglangnü rorüti sü hütsü kyonü kang tsimilang arühnü nguchi atsa nguchi mübüba tsünü lithro khüdu akang lirore ako hütsü khütang adrong te Christian kukhi khüdula hütsüeko change. Abüdongba Tsingrangba khyang mübüba, mübüba la künyangnü mübüba la amüwanunge ko hiba yu khüdu changdanung azengtacho throcheh lile. Azikeh yu mükyübakeh arüh münga ko thüro. Deuteronomy chapter 28, verses 5 and 6. Azikeh yu mükyübakeh arüh münga ko thüro. Abüdongba-nü nührü fürü ko tsang müwajünung. Abüdongba-nü nührünü nguchicho lüpcho la müwajünung. Paul-nü Korinth yangthsachoba anyüuba Korinth akhi taku arüh thüro lanü ke. Second Corinthians chapter 9, verses 6 to 8. Anyüuba Korinth akhi taku arüh thüro lanü kih la tsü hita yo lile. Sünü mütsi shunang abinü mütsi khanung, ko sünü polo shunang abinü polo khanung. Nyitsarü müipinü süsünü mah, khingnü mah ta palunü lümchehcho roh-i jüng tunüo künyangse jücho Tsingrangba-nü müire. Lede nührü thsata apüm kükyo linung ko nguchi atsa apüm nengdang ala linung shulüm Tsingrangba-nü nührü thsata tenü ala jünung kohle. Abüdongba Tsingrangba yu khirü ko yuchirü abinü ala müwajüng. Khristarü lithro hi yutsirü kukhi tinü nguchi papa papa nguchi hütsülanü amüwanung ngucho lanü amübüjücho khunü thricheh mülung papa ako ngunü royale. Abüdongba anyübiu müro dashi mübüba hi tsü khodesü müchangkanung, mübüdu mübünung. Nühnü müchange ihnü la jüdu jünung. Ihnü mücho khakenge nühnü la jüdu jünung, lithro tsü tsidu tsinung. Amülung tsü tsidu tsinung, ako hütsü nguchi atsa. Tange sürünü khakero arüh nengdang amümüwa chahku, Abüdongba-nü la lede nguchi atsa nguchisohnung shulüm Christian kukhi khüdu akang tsü te khing yoba jüre ko Bible la yo lile. Tsuzarü khüdunü müsuba khüta jingkhi atsauba lichonü tsuba yongba atsauba taptiro, hütsü kyo lithro ko thricheh mülung khüdu thricheh yoba jüre tsü kangnung thsadale, jünung thsadale, rükunung thsadale. Ako hi tsü Tsingrangbarü lümchoe, ako Tsingrangbanü kukhiti khyang nguchisohnyüba tsü hütsü. Jüba, mübüba hi, ihnü nyichehcho lang anyüh lile. Lang khüdu, kukhi khüdunü, künyangnü longphinü, hi ihrü yo mah, hi Abüdongba yo, thüre nohlüm hila Abüdongba yo. Hi ihrü müling tsunungba mah ta Abüdongbanü müwajüchoba abi te changdabae ko kukhi khüdunü hütsüta changdare. Kukhi khüdunü yuzingnü ya müchehnyo mah pala. Pastor nü changko yore rütsü. Mahkhang dikehrünü mahkhang parüche rütsü müchehnyo mah pala pü khakese nü jüchoba. Mükünyang ta tsü ta kang thüre milang khuziko. Ihsa yola kukhi khürünü pension nguko, ako tsitsü tongra nguko. Ihsa lithro la du jünung tsüsü, ya ayangrü lirü tsü, palu yangdong lirü tsü, hütsünü, tunünang mümüdhe, tange pension tsi lakh artro ngupü, thüre nohlüm yojüba tsü, pathsa müngu. Hütsü testimony. Ihsa lithro la dikehchoba. Thüre nohlüm mahkhang la amübü tsi lakh 5, 6, 10 yojünung süsüba kukhi khürü la lile. Ta Abüdongbanü crore müwajüba lakh 10 müsüsüba yojünungba Abüdongba yo khali. Müchehnyüse lithro khüdula, ya changdachoba mii likhangle. Abüdongbarü kuthsi khakehrü kamateo. Chünye ibe khyala khakeba tsü, ila khakeba long yobarü tsü, tsunyecho tsu, yongnyecho yong, thangchi linung, ta hütsüba, phamüling tsüla, aronung shang itsurü ko, shümtsurü tashi Abüdongbanü ranung. Chongchanung arüh, Abüdongbarü plan tsü ashula lile, hütsüko künyangnü jüba la amüwanung mah la, khakenü jüba tsü Abüdongbanü sü khakereko, ako Bible la khütang tsitsa yo lile. Jüba hi, lichonü, kangchonü, himmat sa jüdarüba mah, crorepati nü mii mücheh khang müchürü mah rang. Tange nü kheh la tu mülinge nünü künyangse ihnü atsiba la sü yuzi thsako. Iropü akhoti kusham bate kukhi khüdu arüh tsü müdhele nguchi tula müya hajirarü. Ako iwüko dangkhidangnang Tsingrangba yu yoko bache zide atsunguba chünye ako müta yorü tsü yalingko rüba he tuo adesü dangkhidangnang khyüsohnyürü mah-o de. Ani dunü shang züdu romlangnü envelope la sü müyo tsi ahiba bekhyah eko 50 rupees hi chüropü künyangnü jüroba-i. Ihrü licho apümnü tsi thanyang hi khyüjangrüba. To, tsi thirü mah areko, dangkhidangnang jünung ko iyo duty rorü tsü to nge imo, nünü hi khyüjüba du ihrü sü amüwanung ngunung ko khyüjang ko 50 rupees. Müiserüba, tange yuzeng roh-i du khyüjangrü tsü, he ko khyüjoko, ihnü, nyümkehnü, kulang roko, dangkhidangnang jüko, ade arüh kukhi nguchila, züdu nguchi nguba khütang künyang liyaleko. Khürünü künyang longphinü, chomi düroi, nüyabu ihsa anyenge longphinü jüba amüwanung-e choroi. Licho kangchonü jüroba mah, ta nünü nyichehchonü jüre, ako hütsüta Abüdongbanü sü nyichehnü müwajüre. Hütsüko nü yudsi tsü nguchi khunü ngusohba tsü Tsingrangbarünü khütang thsadare ako hütsü jücho khunü. Nünü jüba tsünü nü yudsi tsü mishare. Jüba tsü akang kinadong. Nünü jüba tsünü kinadong khangthu yoba jüre ako bekhyah apüm la hütsülanü po yosohre ako Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Ihnü hila nyichehcho khürü khyapalong hita lile. Jüba atongde khürü, jüba la atongde khürü. Jüba tsünü Tsingrangbanü ihsa alaa mürure. Nünü jüba tsünü Tsingrangbanü alaa ihsa te künyang ihsa müru ihsa te shangrü thsache imüyangre ko tsinung thsa. Jüba tsünü Tsingrangbanü alaa ihsa mürure. Jüba tsünü Tsingrangba shenthen würe. Ihsanü jüba tsünü Tsingrangba shenthen würe. Ihnü changnü müyonung. Jüba tsünü ihsa yudsi alaa zisohre. Nünü jüba tsünü ihsa yudsi la alaa zisohre. Nühnü jüba tsünü aronung nengdang lang khangthu yoba jüre. Aronung nengdang, nühnü chünye jüba tsünü lang khangthu yoba jüre. Jüba tsünü ihsa amü alümjing, amüla alümjing e ko misha jüre. Nühnü khütang jürebai, adela nyicheh ko, amüla alümjing, hütsünü amüla alümjing chonü jürebai ko misha jüre. Jüba tsünü, aparü tsütala nühnü troreba. Tsüta yarü, khüta mütsa yarü khyang, nühnü jüba tsünü, arüh tsüta tsü, tikehre tsü, hütsüba amüwanung tsü, arüh mah ta, nü yang thali rore. Ako hila khütang tsitsa yo lile. Jüba tsünü, ala longphi jüngere, adesü, nühnü tsübeba jümü sürü tsü, ala longphi Tsingrangba khyang tsü, jüsohnyere, adesü, jüba tsünü ihsa anguchinung. Ihi iyo anguchinung e ang responsible khüdu e ang ko, jüba tsünü ala nyichehsohre anguchinung tsü. Jüba tsünü, parünü ihsa ala müthebere, aya, arüh kukhinü hütsüta, hita no, aya, khanglang, ihrünü mii nguchiba nung, aya, hütsü nengdang hita thsaba nung, ko jüba tsünü, parünü ala ihsa tsü müthebere, jüba tsünü. Jüba tsünü, thali Abüdongba-nü müwajüre. Jüba tsünü ala ihsa künyangsoh longphi. Jünye wa yachoba ihnü nü khyang jüre tsü ih akünyang nguthsarebai. Hütsünü Tsingrangba yula yoba tsü. Akhechorü tenü ajüre tsü amüwawe ko yoba. Akünyangnü jingre jüba tsünü. Jüba tsünü parü tenü pathsanü tsü khocheh. Aya. Tsingrangba-nü sü, arüh tenü la, abinü arüh kukhinü ala jüre tsü ba, pathsa thingyore, khocheh, thingchehsohre, jüba tsünü. Jüba tsü mübüba nguchi khüdu e ko. Ihsa roko, ihsa shutsa hila mübübümba tsü khütang adrong te. Ta adesü jüba tsü sü, hütsü chah lakehnü mübüba la adrong te khüdu. Jüba tsünü kyangjüre. Jübanü kyangjüle ko. Ihrü staff ti asirorünü mümüdhenung, ta ahirünü müdhenung. Kang khüduba achang shoshi atsiba. Kang apa kang 22, 23 hütsüri la. Iha hi khütang to hilang kamdi ha zingbe khu tusü mütsure hilangnü tsalangnü. Falilang tunü kang hütsü toi tsuyachoba 22 kang tinü hi adela tusü atsu mütsa ko tsanyang adela pe ko. Akola ya tsangse tsangki mülecho hütsü roh-i tu ihnü tsurocho. Nührü kulang roko tsuba yongba atsa chako ih mütsuchehba tsü. Lango standard mah ta ihanü atsu mütsachonü ihnü mütsuchehchoba hütsü. Hita chongcha 23 la mütake ko chongcha rocho. Akonü la doctor yang wüko tsingdhingde hütsü thali süsohpü kep yocho külüpnungba 20,000-pü hita tsinung yecho tsü aya akang la aha mütsaba la mütsa apü nyümong khüdu ijethela nya. Roll number tsi 19,000, 19,000 piko ihnü akola müi kulang wüko. Roll number nü hapta khüdu müi tsung rong ko yoko. Hapta khüdu müi tsupü wüko akola 19,000 ikhela zele itsü yüpsohpüpü adela mission tsünü. Hütsü shutsa süsohpü tunü ayonglang suyo tsü tosa jünung, hütsüpü kep yo jünung, akonü la lüpcho tsunung kohle. Parüsü hütsüta nguchiko. Hapta khüdu tsupü khang thingde tsü mütsarü thsako. Aha nya ayonglang akhipe le rübai. Ako hütsüla alang mühle. Hütsüko mütsarü thsako thali tang asang müya thra thingko. Hitoi pümrü roh-i adesü thali tikeh thingko mütsarü. Hitade doctor nü, pastor ba nü hila mükohnung e. Hiko khanglang tunü. Akonü la itsü tsibeko. Aning thra yocho sü abinü sü tsi mükhehcho. Itsü tsiko. Tsi 19,000 tsü thali piliko tsiko. Alang mühle ih hila adela hilangnü tu mühle, ako hilang tsü sobeko, changkabeko, ako ihnü achangka la ya ihsa tsibong la, tsi ai kya ihnü, amüpü iha thsacho nengla, akyangba Abüdongba chang he, dangkhidangnang tsibong la, yo jüko, ihnü anyübi nyümkeh dangkhidangnang ko, ihnü staff ti dela yuzi thsako, tu to tonang, hütsüba khanglang arüh mii tsunung thsa tu müi mütsu ade atsatsa asusu, kang khüduba atha, tsi doctor-nü sü X-ray khyoko, akhite ngusohko, hingi akala akhite tele, ako hütsü thsangyang peko, kep yonung chako. Ade ihnü amüpa chako, ako nü la nyümke dangkhidangnangko, asu sure hi. Tu mütsa. Ange müyangnung, adi kehcho, chaba la akyangba. Ata hila tholai thsayade, aronü mungrü langnürü khüdunü, aya, changela, au, cancer lanü kyangchoba, diabetes lanü kyangchoba, kidney atsa lanü kyangchoba, stroke thsacho lanü kyangchoba, atsa amütsa lanü kyangchoti lanü, chi khyabülung hiro hütsü lanü kehcho kyara tsuko, oraba hila thapta bamde tsü, ihnü abi te yoko, nü tsü Levirü. Tunüo Abüdongba-nü hiri apüm nguchirü Levirü khyang hiri tsu yongnü, kangnung shulüm, amüpa chapalung nü, ako yoba, yutsirütinü, chapalung cholanü, hi tsunü, hiri thingerübai, nü tsü Levirü, aya, Levirü hongla ize cho künyangre, talarü roh-i, yuche roh-i, ata hila thapta choba, ihnü lümchehre. Lang ba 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 nü thingke chaba tsü lithro la tsara phamüling hitari du khyabülung rerüba mah. Tanye sala i kyangrü tsü, ako kyangnyarü tsü, yutsi dangkhidangnangnü ihnü rangnü yochanung, nünü rangnü yochanung, ko kyangcho ningla, amüwa ngucho ningla, Abüdongba rü, kuthsi la, tsibong la, thopülung soba hütsünü, amülung khüdu akongu abi mübüsohrüba. Tsi ai kyasü tsi te müliba, nünü chapalung cholanü, athingdang ku thsache, nünü chapalung cholanü tsi atsau yo, nünü chapalung cholanü fan atsau yo, nünü chapalung cholanü, hi kukhi khüdunü, 1,20,000-nü donation chaba hila, ihsa Sangtam lithroti adrongnü, hiba yathi, Thri chingnü arüh sü hita külüp yale, tsala, tsara lepa. Nünü chachonü Abüdongba senji heji sohrüba. Nünü chachonü nü kyangcherüba. Chaba la akyangba. Lile ko yoba tsü hütsü. Israelrütinü khode hiri nyichenü chamüsucho. Hütsütade arüh alaa müwajacho Tsingrangba-nü ahi shangla. Abüdongba Jisu Khrista-nü chaba tsü khütang künyangre ko amüwanung. Chaba tsünü ihsa Masi kyangsohrere, kyangsohre. Hila to thaliba, ihnü khode, dangkhidangnang yojacho i kyangnung. Ihnü 100% yuticho, ako ihnü yutirü tsü chenge. Mui tablet khüdumi mütsuba iha tsalang thing. Kyangpehko re, kyangpehko. Yuti cherübai, chaba la akyangba lile. Abüdongba Jisu Khrista-nü lüpcho laling jüre, tore, chaba tsünü, Tsingrangba chah, yutiba tsü, yuzi, jürübai. I chah yutire ko, nünü, chaba tsünü, yuzi thsare, Abüdongba Tsingrangba-nü, yo lile. Choyo thürekheh, arüh, mükyeba müyala. Khürünü mükhakeba jüre, ta alaa tu lire. Khürünü, achanung mii, achanung atsalang mii müjüre, ta alaa tu ilümre. Khütoi-nü künyang longphi chüro hütsüta alaa tu zikehrüba. Ta khürünü choyo thürekheh mükyeba müyala thali leko. Ta khürünü achanung atsalang mii müjüre. Ta alaa tu ilümre. Thüre nohlüm müjüba tsuli, alaa tu ilümre. Amübübürü tota jüde, müjüba kukhila, tsukhangli, alaa tu ilümli, hütsüta thsareba choyo. Thürekheh la, tsitsünü Bible la, thsanü lichola, arahkheh münungnü. Nü alaa müwajüba tsü, nünü khükhurü chomürü. Nü alaa ilümba tsü, nünü khükhurü khakeh achanung atsalang mii, müjüchonü ilümrüba mah. Hütsüko, Malaki asang thürela. Chah müjünang i thsazo thing, Abüdongba Tsingrangba-nü. Chah müjünang i thsazo thing nü. Abüdongba Tsingrangba-nü yoba tsü hita du lümako. Nührünü, afürü mah, i afürü mah, ihrü bürü kuthsi, ihrü alih te khingrü ko yore. Ta nührü afürü, nührü khüdubinü akhürü arüh afürü, akhakehrü. Tula fücho, sü kuthsi fücho. Nünü yonung, ta Abüdongba-nü yore, thüre nohlüm amübüla nünü fole, hütsünü nü afürü, hütsünü nü mükyangrü, hütsünü nü alirü mükangrü, hütsünü nü alaa chongcharü, Jüba hi amüwanung e, ako Abüdongba-nü jücho abi khyang thali jünung tsü akünyangnung. Tsingrangba-nü müwajücho lanü ijü müling tsukhanglang abinü nücho pehnung, ako khode Abüdongba-nü nüchoro ihsa akang hütsü achangka. Hütsüeko Abüdongba khyang mükhakehba jang, abinü sü mükhakehba müwajünung, thüre nohlüm hila. Yuzingnü jünungba due khüta khüta nye, lithronü hita jang hita thsang ko yochoba mah, yuzingnü thüre nohlüm hi lede yochoroh-i, Bible la thüre nohlüm jang ako thsanü mühle. Bible la thüre nohlüm jang ko thsanü mühle, ta Bible la Malaki la thüre nohlüm hila ih amübükuh yang hirong. Jang ako yocho-i hirong ko yoba tsü bai ko. Yuzingnü thüre nohlüm hi nüpunü biba ih amübükuh yang hirong. Iyo-e, thüre la khüdu tsüla iyo, thüre nohlüm la ihsanü yuje mücho müthsanung. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa apüm müwajünung khyanglang abi nengdang nguchi atsa nguchisohnyüre. Thüre nohlüm müjürülang afürü ako yore. Thüre nohlüm müjücho lang ihsa mükhehsohre ko. Thüre nohlüm müjüba khyaba khyaba long ijü müling yoba cho lang, hütsüba kuthsi tsü tu mahba. Müzi khüdu khi, mahkhanglang khehla, zing aikya khüdu tsü tu koba hütsülanü septic kangba, India limih apüm rüchiba mükyangba, kuthsi luphi yongphi apüm ihnü, rükuba mükyangcho yukheh, Nagarü yukheh lile ko, thüre nohlüm müjürüla, thridin thsarüba mah, tange Abüdongba-nü ijü sü mütsusohre ko, thüre nohlüm hila, atingla changkasohre, hütsüeko ijünü thüre nohlüm la, yuje mücho müthsanung. Tunüo, Paul-nü, anyüba Korinth-nü khikehla, ei, yudsirüti, Korinth la liba yudsirüti, parang, Macedonia limih la lirü yudsirütinü, arühnü thüre nohlüm jü, hütsünüsü adesü arüh khükhurü ihrüm nye, hütsünüsü müsi mükyang, long münyüba adesü jü, tu, ala tu jücho-e ko, Macedonia limih la liba yudsirütinü ala ala tu jüre, hütsüeko nührü Korinth la liba, Dimapur la liba yudsirütinü khüta ala ala jüro, hütsüta ihnü ala ala jünung ko, kuthsi jüba tu tsü mah, kutsap yoba jünung. Tsaying yoba jünung. Lümlong jünung, tsuzarü shümtsurü chi Abüdongba-nü lümkehnung-e ko, Abüdongba yunü khütang tsitsa yore, hütsüeko ang, ih lümnye sü jünung hila Abüdongba yonung, Abüdongba-nü müla lilenung ihsa apüm, ijü ih lümnye, ijünü lithro khyang müjünge, parü lithro tsüla tsi tu tsinung tsü. Thisü tungrü chonü Baptist yudsi pehjüba ihsa Sangtam lila, apa yudsi ade mii khürü tikeh yale ko Kiphire la. Thüre nohlüm müjünge langnü. Teba, Tsingrangba khyang amübü müjünge langnü, yudsiba hiroko, aparü chahnü, kuthsi du ngunung ko alongdi lanü, tu nguchi yaro, yudsirüti, Sangtamrüti. Ijünü müjüchongang lithro tsüla tsi tu tsinung, ijünü müjüchongang amübükuh thsathüm ko, ijünü müjüchongang hiba kuh tsü hita tu thsathüm tunung, ijü müjüchongang amülung la Khrista müro tashi tsi tu tsinung, ile ih tu ko shanung. Hütsüeko rong he, Sangtamrüti, parü kheh lechehba Abüdongba khyang jülenung, ihsa sü, Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa kyo, chünye nünü nguchi atsa nguchiba tsü, aronung nengdang, kinü tong pirübanung, aronung nengdang, nguchi atsa nguchirübanung, chünye ihsanü, mükap jünungnü, parü khütang jüroba arüh pehkya thümba arüh kongla yapjüle, chünye ihsanü jünung, atu ijü mülinge parünü adesü hütata mübünung, hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa kyo, azikeh mükyaba kehla ade ihsanü khehchoroh-i, nührü khyang tsang fürü, tsunge mütsukhang müwajünungnung, lüpcholanü amübü hirungnü. Tsi du müching Abüdongbanü, parü Israelrü bekhyah la, rangmülanü amükangnü nguba thsakuki, lanü mii ih khyang amübü jangnü. Nührü lulanü chüroba, lüpcholanü amübü jangnü. Nguchi thsata lile ko amübü jang. Ako yonü lile, hütsüeko Abüdongba Tsingrangba yula, anyüba Korinth, takula ihsanü ade khicho kyonü, künyangse jüchola Tsingrangbanü müwajüre, ako ihnü jümüjünang thsazo ting, nünü tazo yang, khüiba kang, khüiba chola, khüiba nyükhila nünü jüro, Hütsüta denü Abüdongbanü lümkeh lile ako müwajünung. Hiba kang hi ihsa kukhi külüpchiba kang e, kukhi külüpchicho amüdhethsa ihsa tsibong sü jingsohnung. Kukhi la külüpchiba künyang longphinü Abüdongbanü jüba kuthsi tsünü, ijüba nye du tsuyongnü linungba mah ta kukhi külüpchirü tsü, Abüdongbarü lithro tsibong tsü sü jingsohnung, ako kang changka dela, chakang kang, ihsa lithro kukhi külüpchiba kang amüdhethsa, kangba denü la tsibong chakang adrongnü thsako, kangba denü la charity box chakang jingpeko, kangba denü la ihrü kukhi hita müwajüko ko, yusi atsa la kang changka wünung, hiba yunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirü apüm Tsingrangbanü müwajüng ihsa müjüng yanung. Mükhurang nü nü amanung, church board nü la mümüdhe. Dikehrü dikehlarüti nü la nünü cho yaleba tsü müngu ta Khristanü la abi register la thrabülung yale. Yutsirü atsati, nünü chünye jüba tsü hiba lithro zikeh tsiba hütsü du mah ta aronung nengdang, nü kukhi nengdang, nguchi atsa nguchinung Abüdongbanü zake bachole. Hütsüeko, nünü jüba tsü kosha talüm, nünü jüba tsünü nguchi atsa adrong nguchiko, adesü jünung liba tsünü aronung la, adesü Abüdongbarü lithro ko nguchi hito yopole, jüba tsünü nü ala künyangnung, ako jüba tsünü nü yutsi ala zireba aparünü sü müdhenung. Hütsüeko, ihsa apümnü ade khüta künyang longphinü cho yaro, hütsüroh-i, chonü hiba kang hi, kukhi külüpchiba la, jüba la sü mülichi külüpchiba wünung Abüdongbanü ihsa tro rükong, adudinü dikehba, nyükhi ayung la binü langnang trong rükongba müjüng dangkhidangnang hiba amüba kangdire. O amüiba ihrü khümje chüpung akohrü kang Tsingrang. Nü khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Nü achomangnü ihrü khütang tro müwajü role. Nünü khütang thangchinü müwajü. Ihrü akang lisohle nü nengsere. Hallelujah, ihrü khümje chüpung Jisu.